A sq'anej Dios max ok yin animahil. A jun ti' a tz'ib' yayji kan b'ay San Juan b'ay capítulo 1, chi cha'il yich b'ay versículo 1 masanta b'ay 18. A yet k'amto jun yul yib'an q'inal ti', ay xak'alta' ek' jun mak chi yiq q'anej Dios. A jun maktxel tu' ay xa ek' yetoq Dios, kax Dios toni. A yet k'amto chi cha'il yich Dios yesnen aj yul yib'an q'inal ti', ay xak'alta' ek' jun tu' yetoq. A jun tu' max yaq'b'alnej Dios yet max yesnen aj masanil tzettaq yetal, xan ta manaq yuj jun tu' k'am mi tzet max esnelay ajoq. A yuj jun tu' chi ji' q'inalej komasanil. A jun chi aq'on koq'inal tu' chi yiq k'apax saq q'inal b'ay kopixan. A jun saq q'inal tu', saq q'inal k'al yayji xol nan q'eqq'inal, k'am chi tan yuj q'eqq'inal. Ay jun winaq cheqb'ilteq yuj Dios, Xhunik yok sb'i. A ul yaq'naq b'a testigoal yin jun saq q'inal tu' yet watx' tzan k'al maktxel chi ya'ok k'ul yin. Manaq Xhunik jun chi iqon saq q'inal tu', tok'al max ul ya'ok b'a testigoal yin. Ay jun kaw yel saq q'inal toni yet Dios max jay ok b'ay yul yib'an q'inal ti'. A ton chi aq'on saq q'inal b'ay spixan masanil anima. A jun chi yiq q'anej Dios tu', ulnaq ek' yul yib'an q'inal ti', a max watx'nen yul yib'an q'inal ti'. Palta a yet ulnaq ayteq tu', maj nachaj el yuj heb' anima tatol a ulnaq ek' xol masanil tzet watx'neb'il yuj, palta maj chalay cham yuj heb' yet konob'. Palta a jantaq mak max cha'oni, jantaq heb' max ya'ok sk'ul yin, a chi aloni tol ay yalon heb' yet yok heb' yuninaloq Dios. A yet chi ok heb' yuninaloq Dios, axka tol chi alji heb' junelxa. Palta man axkaoq chi yun yalji junoq anima. Man winaqoq chi cha' k'ul xan chi alji heb'. Palta a Dios chi i'on ok heb' yuninaloq. A jun chi iqon q'anej Dios tu' max ok yin animahil. Ulnaq ek' koxol ti' yet tax juntzan k'ual. A jun tu' kawal yel. Miman watx'k'ulal Dios max ul tx'ox ayon. Maj jil ok yin kawal miman yelapnoq yujtol asan ch'an jun k'otan k'ajol Dios tu' cheqb'ilteq yuj smam. A cham Xhunik ti' max alonteq yab'ixal jun tu' kax xhi axka ti': Ay jun tzunan wintaq axka ta' walon ayex. Ek'b'an yopiso wintaq. Yujtol a yet k'amto chin alji, ay xak'alta' ek'oq. A jun chi wal tu' tx'oqxa watx'il sk'ul. Yuj tu' tz'aqaqik'al chi tx'ox swatx'k'ulal ti' ayon. A Moisés aq'nen kan ley Dios ayon. Palta Jesucristo, a swatx'k'ulal Dios max tx'ox ayon. Max yaq'on k'apax jun kuyb'anil kawal yel. K'am junoq maktxel max ilon yin Dios juneloq. Palta a jun k'otan sk'ajol tu' a max ul tx'oxon eloq. A jun sk'ajol tu' ayk'alta' ay yetoq smam yin tojb'al q'inal.